Pii Mnoomni-giizis e-yaawang 1765 sa bboongak, ow Pontiac gii-ni-nikaa, gii-ni-boontaa dash maanenjiged. Niin nwaawiindaan kina ezhi-ngodenaazwaad bemaadzijig. Niin nbagidnaan minawendiwin gii-zhitooyaan bzaantewin miinwaa niindaawen ndoo-gchitwaa-pwaagan nwii-miinin Sir William Johnson wii-kendang niin nbizaanendamaa miinwaa ndoo-daapnamaa Gchi-gimaa England wii-oosyaan. Maanda dash wii go gchi-kwiiwin maage gchi-waawiinjigan gaa-zhitood gaawiin sadwaamdaziinaawaa British wii-gimaakaandang wii-nikaazi-gidmowaad Anishinaaben kiing. Gchi-kwiinwin maage gchi-waawiinjigan ode naasaab gaa-naakonigaadeg ode Gchi-niisaajwang 1764 sa bboon gii-ni-bzaantewin bekish naa wii-dadaawaad zhiw sa British oodenaaswang. Eni-zhimigwaad dash go gii-ni-baatiinwag bemaadzijig, gaawiin gii-ni-ndawenmaasiwaan Anishinaaben wii-ni-aashtoonmaadwaad ezhi-wiijkiwendwaapa maage go ezhi-wiidookaazwaapa. Nen dash wiin gon gii-ni-menwezinaawaan kiin. Gchi-kwiinwin maage gchi-waawiinjigan dash gii-ni-nakaaznaawaan. Gii-ni-aawaawinoon wii-dbendmowaad niibna kiin ow sa gaa-dbendmowaad Anishinaabeg, eta Anishinaabeg gaa-bi-nakaazwaad. Pii maanda gaa-ni-zhiwebak maanda mzinaganan gaa-daatsikejig zhibiigaazwaad ode Ohio gchi-booskising e-yaad Tecumseh, Shawnee gaa-maamoonji-gchi-niigaanzid gchi-gimaa zhimaagnish, naasaab go wiitaawsan Sitting Bull, e-nmadbid gchi-yaabe bzhiki, miinwaa Crazy Horse, giiwnaaji-bezhgoozhii. Aane go gaa-waamdang gii-gweji-maanjihaad Anishinaaben kina zhiw sa gaataayiing Gchigaming zaagiganing. Danoozwin gii-binjibideni gii-waamdangba comet gchi-waasyaa-bkideg giizhgong bembideg pii e-ndaadzid gaa-tkamabideg, niibaabideg, naasaab go oosan odoodeman gchi-bgoji-gaazhag. Wemtigoozh gii-maazhtowaa gaawiin gii-ni-gwekbidesinoone ow British wii-gimaakaadang North America. Gii-ni-maanaanjigewin gii-ni-digo zhiw sa 13 oodenaaswan. Giw sa bemaadzijig gaa-mnendzigwaa wii-dbagewaad zhoonyaa e-kwebnigogaadeg Gchi-gimaanaang miinwaa dash oshme ode memgwaa gimaag gchigaming waasa. Gii-maanaadendaanaawaa dash iw British gaa-waawiindmaaged wii-shkonang kiin, pkaan wii-tamowaawaad Anishinaaben zhiw sa gii-bi-naadmaagewaad. Gii-nji-maajtaamgad maanda Gchi-mookmaan wii-ngaakwiid 1775 sa bboon miinwaa dash gii-giishkwaasemgad Treaty of Paris pii gaa-yaawang 1783 sa bboon. Anishinaabeg ezhi-ngodweyaanwizwaad British gii-aasgaabwitawaan Revolutionary naakwii-miigaadwin. Gchi-mookmaankiing e-ko-daadaajig gaa-zhi-gimooji-daapnamwaad kiin gaa-shkongaadegin. Zhi sa Gchi-naaknigewin Royal Proclamation ezhinkaadeg. Gii-ni-bkenaagewag giw sa miigaazoninwag, shki-maanjiyaag, Gchi-mookmaankiing gii-nishkwetoonaa. Ow British ezhi-wiikjitoopa maampii North America. Miinwaa Anishinaabe kiing gii-ni-gaachinoon. Anishinaabe gaa-aasgaabwitaajig Britishan gii-ni-gchi-naajtaaswag. Haudenosaunee, Iroquois, oodenaansing gaa-ktigejig zhiw sa zhaawnong Lake Ontario gii-ni-gaanzmaawag gii-ni-aanjiiwaad wii-aanjibwewaad oodi giiwednong nikeyaa. Ow sa British gaa-ni-gaazikadang gii-debnaanaawaan kiinsan zhi sa gii-naadmaagewaad miigaazwin. Mohawk Loyalists oodenaansan gii-ni-zhitoonaawaan zhi sa gii-tibijiwang Grand River miinwaa gwa Bay of Quinte, nongwa e-yaawaad zhaawnong Ontario. Aanwi gwa gii-ni-zhaawaad naadawegan edasing goji ktigeninwag gchi-dbaaknige mzin'iganing Gchi-mookmaankiing gii-gnowaamdaanaawaa miinwaa gii-ni-gizowaamdaanaawaa shki-zhichigan, shki-gchi-dbaaknigewin naanaagweying kiing naasaab naanin ezhi-ngodwewaangizwaad Naadweg ezhi-gimaakdaadizwaad. Niibna gchigaming binjibaajig gii-binji-dgoshnog maampii North America. Gii-bi-zhigewag e-edweying ishpiming Canada nikeyaa. Gchi-mookmaankiing gii-ni-zhi-zhezhaawag epangishmog nikeyaa. Anishinaabe akiin gaa-tegin besha zhi gaa-aawang ko 13 colonies gii-aawinog memoonji ndawendaakin memdage go Gchi-mookmaan e-maajii-zhigejig. 1795 sa bboon Gchi-kwiiwin gchi-waawiinjigan Greenville. Anishinaabe gimaa gii-bgidnaanaa 25,000 ezhi-kaadegaanig maanda ngo-dbaabaan dbaganan zhiw sa aaptawing epangishmog nikeyaa eta 25,000 gii-naangdaanaawaa wii-meshtoongewaad dbendaaswinan, ktige nakaazwinan miinwaa waabowaanan. Mii gweta bezhig gimaa gii-aanwendang wii-beshaakobiiged zhi sa maanda Gchi-kwiiwin gchi-waawiinjigan. 23 ensa-bboongizid Shawnee gimaa Tecumseh. Daawen aki? Aaniidash daawesig noodin, aankwadoon, wii gegwa gchigaming, wii gegwa aki? Gaa na manidoo gii-zhitmaagsiinaa kina dbinoojiinman wii-nakaazad? Goosnaanaanig aa-bengwajiig daa-ni-aabjiibaawag. Noondwaag zesemdawaad noodning. Niinwi mashkwendaami wii-naanaagdawendmang gdakiimnaan. Giishpin Gzhe-mnidoo nendang, gmiswendaanaa wii-ni-bgidnamang ndakanaanaanin kiing. Tecumseh gii-kida. Zhi gii-zhaashaabiiktamowaad, naakwiiwaad Anishinaabeg enjibaajig Gchi-mookmaankiing gii-aawan zhi sa kidwinan miigaazwin 1812 sa bboongak. Zhi sa giw Gchi-mookmaankiing maanaadendmowaad Britainan gaye ishpiming Canada nikeyaa sa waa-nji-miigaadwaad kiing. Ezhi-niizhosewaad gii-ni-miigaadwag biinish gii-ni-kaasewaad mooshkin Ow General Isaac Brock, gaa-niigaanzikodwaajin British miigaazo-niniimog, gii-nchigaaza odi enji-miigaading Queenston Heights ezhnikaadeg, pii eni-aawang Bnaakwe Giizoong 1812 nsa-bboon. Miinwaa Tecumseh gewii gii-nchigaaza naasaab go eni-ngo-bboongak Chatham, Ontario. Brock gii-aasgaabwitwaan Tecumsehan miinwaa Anishinaaben e-naadmaagejig, gii-waawiindmawaad kiinsan shkonganan zhiw sa Anishinaabe-kiing nikeyaa ekoodaamjigewewaad zhiw sa Ishpiming Canada miinwaa Gchi-mookmaan-kiing. Aanwi go kidwinan gaawii gii-dgobiigaadesinoon pii eshkwaa-miigaading ezhitoowaad Gchi-kwiinwin Ghent gii-beshaabiigaadeg 1815 nsa-bboongak. Odi Ishpiming Canada Anishinaabeg Gchi-gamak gii-debwendaanaawaa gchi-gbeyiing Britishan e-aasgaabwitaagewin ji-mnaadendmowaad giigidowin gaa-waawiind moondwaa odi sa Gchi-niisaajiwan gaa-zhitoowaad 1764 nsa-bboongak, miinwaa Tecumseh aasgaabwitaagewinan jibwaa-aawang miigaazwin zhi 1812 nsa-bboongak. Odaawaag, Chippewa-ag miinwaa Winnebago-ag gii-kwedewag gii-nkweshkodaading miinwaa Miin Giizoong 1818 nsa-bboongak. Ooshme 350 gii-nkweshkodaadwag odi Drummond Mnising odi zaagiganing Huron ezhnikaadeg, wiiji-aanwaad Lieutenant Colonel William McKay miinwaa gaa-gchi-niigaanzikadang Anishinaabe miikaagewin. Gii-mjigonaan mnidoomnes gchipzowin gaa-miingwewaapa 1764 nsa-bboon. Gimaa Ocaita gii-dbaajma odi: Mii maanda gaa-miingaazwaapa zhaazhi gaa-maajaajig ndowendaawaaswinaanig, gii-debnaanaaba gaa-miigwewaapa Gnoosimnaa Sir William Johnson. Gii-ndomaabaniig kina meskozjig binoojiiyag wii-nkweshkdaadwaad, wii-maawnjidowaad odi enji-booksek ezhnikaadeg. Gii-zhisdoon dash wi mnidoomnes gchipzowin naakoniganing, mii dash gii-kidyan: Binoojiiyag, aabdeg gwii-daangnaanaa maanda gchipzowin ezhi-mnadeying. Niin geni ndaangnaan dash wi ji-wiikaanwediying miinwaa ji-bgosendamaa ezhi-wiijkiwendiying gaawii wiikaa ji-ngonaagsinog. Ndi-binoojiimag ga-zhinkaaninim, ga-niindaawen giizhoozwin miigwewinan odi enjibaayeg. Bekish kina ezhi-ngodwewaangiziyeg gaawiin wiikaa gegoo ga-ndawendziinaa. Naabin odi nikeyaa giizis enji-biidaasged. Ndoo-akiing nikeyaa gchi-yaandaagwad eyaawang miinwaa kidwinan gaawii gegoo ji'ii. Dem nangwa gshki'ewziimgasinoo. Gaawii aapji gshkitoosiin wii-giigdayaan. Giw mji-mnidoog Gchi-mookmaanag gii-zhi-daapnaanaawaan ndakiimnaa, gaawiin gii-gwejmigsiinaanig. Nishkenmigonaanik jisa gii-wiijiingwak. Wiidookaagwak miigaazwin. Miinwaa ooshme go niinwi ndoo-mji-doodaagoome biinish ezhi-mji-doodwin animosh. Gda-bgosenmigoo ji-nsaaknaman gtoganan bzindooshinaang wiindamaagooyan ndoo-maanaadendamowinan. Mooshkinadoon gda-waawiinjiganan. Ji-bgidnigooyaang oo sa ngaagooyaang nakaazgooyaang miinwaa nenaagen niinwi wii-mnowaangoziyaang jibwaa miigaadwin gii-teg. Gaa dash memkaach nanaagdenmaasiiwag Anishinaabek binoojiinyag. Gaa-waawiinjigaadegba jisa 1764 nsa-bboon. Ogimaawin gii-ni-naadmowaan nokiimaagan wii-konaashkawaad Anishinaabek kiing. Oo sa gchi-piitendaagwak gaagige daa-yaapa. Gchi-kwiinwin gchi-waawiinjigan ngoding gaa-gchi-piitendaagwak giizhendamowinan, kidwinan gaa-piitendamowaajin jisa bzaantewin miinwaa wiijkendwaawinan gii-waamjigaade nikeyaa wii-aanjinawaawaad Anishinaaben gaa-dbendmowaajin Anishinaabe kiin. Robinson Huron miinwaa Robinson Superior gchi-kwiinwinan gchi-waawiinjiganan 1850 nsa-bboongad gii-aanji-nkweshkaanaawaawaan giiwednong Anishinaabek Ontario. Giw gaa-maanji-nishingin kiin gii-tegin niibna naamkiing gechtwaawendaagwak moon'gan teg. Nanda gchi-kiiwinan gchi-waawiinjiganan gii-ni-tenoon shkonganan kiin wii-ni-nakaazad ntam Anishinaabek. Wii-ni-giiwsewaad miinwaa giigoonkewin. Dbendaaswinan kina waamjigaadeg gii-bgidnamowaad gii-ni-miigwewaad. Miinwaa dash zhoonyaa miigwewin. Mississaugak gii-debnaanaawaan 1200 mnik British dbaabiishkoojiganan miigwewinan 1784 nsa-bboon. Jisa bgidnamowaad kiin 3 million acres mnik, miinwaa go e-aawang nongwa Toronto gchi-oodenaa. Aanind gchi-kiiwinan gchi-waawiinjiganan gii-dgosinoon ensa-ngo-bboon dbagewin miinwaa maage annuities enchi bebezhig oo sa gaa-giizhendang wii-boozbiidizad gchi-kiiwining gchi-waawiinjiganing. Robinson Huron gchi-kiiwinan gchi-waawiinjiganan geyaabi debnaanaawaan ensa-ngo-bboon niiwaabik dbagewin. Ji kiin nongwa dash je e-moon'gejig e-daapnigaadeg niibna zhoonyaakaadaanaawaa eteg naamkii gchitwaawziwinan. Ntam Anishinaabe kina maampii nongwa aawang Canada gii-waamdaanaawaa nanda gchi-kiinwinan gchi-waawiinjiganan wii-nanaagdenmowaad niw sa doo-kiimwaan jibwaa gimoodmindwaa. Wiintamwaa dash gewiinwaa kina gii-giizhendamook wii-maadookiiwaad kiin miinwaa etegin kiing giw sa shki bi-zhaajig. Aanind gchi-kiiwinan gchi-waawiinjiganan odi epangishmok nikeyaa Canada gii-waawiindmawaan Anishinaaben mno-bmaadziwin wii-nanaagdendmindwaa miinwaa wii-kinoomondwaa. Kaawiin wiikaa Anishinaabe gii-waawiinziin wii-dbaaged apakwendgaadeg zhoonyaa wiiji-gimaakewinan. Memoonji ntam Anishinaabe gimaag gaa-daapnangig niw ezhi-naagwak nonda gchi-kwiiwinan gchi-waawiinjigan gaawii gii-gshkitoosiinaawaa ji-gindaaswaad miinwaa gaawii gii-zhaagnaashiibiigesiiwag. Miinwaa gii-daapnaanaawaa ge gchi-kwiinwinan gchi-waawiinjigan entitigig gaa-kidwaad, gaa-zhi- giizhendmowaad. Memoonji beshaabiigaadegin ge Anishinaabe gimaag ooshme 100 jibwaa Confederation gchi-kwiiwinan gchi-waawiinjigan maampii Canada maa gii-biigaadenoon. Niw go naa zhibiigaadenoon beshaa gii-bii'mowaad naasaab go X maage go ooshme odoodeman gii-kinowaajbii'waawaan niw sa gaa-bi-zhi-ngodwewaangizwaad. Nonda maa gchi-kwiiwinan gchi-waawiinjigan miinwaa kiin gweji-debnigaadeg oodi gchi-dbaaknomaage-gamgong Canada, gii-mno-daapnigaadeg niw sa debwetamwaad ezhi-dbaajigaadeg gaa-bi-zhiwebak kidwinan Anishinaabe gaa- dbaadang gaa-bi-zhiwebakba. Miinwaa gewiinwaa ezhi-debweyendmowaad go naadziwinwaa. Gii-debwetaanaa miinaa dash go gii-naaknigaade iw mnaadendmowaad iw sa ge gchi-gimaakandang ji-aabjitemgad aasgaabwitaagewin iw bemzikaadwaawaad ntam Anishinaaben. Iw sa gaa-nji-giizhendmowaad wii sa wii-teg zhawenjigewin zhe gchi-kwiinwin gchi-waawiinjigan aawanzinog dbaaknige-gamig kidoomgak. Giw sa gchi-gimaanaanig enkiitwaajig gaa-zhibii'mowaad mzinganing, giw dash gewiinwaa ntam Anishinaabeg wewen nsastaanaawaa iw sa gchi-kwiinwin gchi-waawiinjigan miindiwin miinwaa gaa-naaknigaadeg. Mii dash gii-aanji gii-dbaakoge-gamig gii-zhibii'aanaawaan giizhendamowinan wii-aasgaabwitwaawaad ntam Anishinaaben ezhi-gaabwiwaad gchi-kwiinwining gchi-waawiinjiganing, ezhi-aankinootmaagaadeg miinwaa kiin dbendaaswinan. Nongwa dash naagwad wii-gweji-wiishmaawaad niisaadendmowin maage wii-gweji- wiishsemaawaad Canada da-naaknigewin fiduciary ezhnikaadeg maage mzinigan gaa-zhibii'mowaapa wii-naanaagdenmaapa gewiinwaa sa ezhi-sendmowaad ntam Anishinaabe bemaadzijig. Iw sa pii Anishinaabe niibna nsa-bboon kaawiin gii-bgidnaasiiwag wii-nonaawaad giigdoo-ninwan wii-naadmaagwaad.